Yɛn nana panyin kor, yɛto nsa frɛ no no, ɔntwetwe ne do. Ofiri me nse so, ofiri me nse so. Momma yɛmfa nsɛm kɛse yɛmfa nhyia yɛn Nana Akabule. Nana Akabule. Yoo, yɛda wɔ ase. Kɛmɔ me diema ne mɔ ka, ɛbobɔ aluma yɛ ne bɛyɛ maa bɛbɔ zo la. Duma ne, bie a aluma ne sonle. Bie a ɛbayɛ de mic ne bie maa ɔ na bɔ kasa ne maa na yɛ introduce chairperson mɔɔ ɔbali yɛ nyunlu na ɔbadɛnla yɛ ebia na yɛ gyima ye ahɔ zo la. Ɔti yɛda wɔ ase. Okay, yɛn nso yɛda wo ase. Aha. Mepakyɛw, Mary Ando Preparatory School wɔ ha? Mary Ando Preparatory School. Okay, nti wɔnyɛ ready. I need one student from Mary Ando a ɔbɛtumi aka the full meaning of TB. Woana na ɔwɔ Mary Ando bɛtumi aka TB, full meaning of TB? 100 Ghana cedis. Na nkasa mede kyɛ no free. Mary Ando. Aha, okay, so come. Okay, thank you. So you're a student of Mary Ando Preparatory, eh? So you tell us your name and your class. Okay. My name is Lawrence Ackah. I am in Form 2. The full meaning of TB is tuberculosis. So come again, your name? Lawrence Ackah, JHS 2. Okay. So TB is two letter words. T and B, right? So it's an abbreviation. So what is the full meaning of TB? Tuberculosis. Oh, what was the man? Hey, anaa wati? Watwa anaa wati? Ɔse TB kyerɛ dɛ tuberculosis. Okay, so that is 50 Ghana cedis. Can you spell the word tuberculosis? Then you stand a chance of getting 100 Ghana cedis from me right now. You can't spell it. Woana ofi Mary Ando obotum a-spell tuberculosis? Tuberculosis. Hey, we have to be fair. Serious oh, Mary Ando. Tuberculosis. Okay, so your name again? Lawrence. So 100 Ghana cedis to Lawrence for telling us the full meaning of TB. Anyone who can spell tuberculosis, 50 Ghana cedis, free. Hey, you are coming again. Hey, okay, you're welcome, you're welcome. Okay, I have a chance, quick. Really, it's 50 Ghana cedis. So your name and your class. My name is Emmanuel Apu. I am in Form 1. Okay, so spell tuberculosis. T-U-B-E-R-C-L-O-S-I-S. Come again, please pay attention. So, are we all following? Ah, let's say. T-U-B E-R C L-O-S-I-S. Mepakyɛw, watwa anaa wati? Akyerɛkyerɛfo ne nurses, watwa anaa wati? Ebi se watwa, ebi se wati. Wati anaa watwa? Watwa. Momma mimbisa nurses no. Mepakyɛw, watwa anaa wati? Wati. Ato, one last chance. Last chance, eh, redeem yourself. Tuberculosis. Tuberculosis. T-U. T-U. B. B. E-R. E R. C-L. C-L. C-L-U-S-I-S. Emmanuel, yɛama wo bɛyɛ three chances, wontumi a-spell tuberculosis. Wontumi. Okay, so I need a female student from Mary Ando. A female student. Okay, one more second, man. You try, you try. Next time. It's your chance to spell tuberculosis, 100 Ghana cedis. Hey. Mary Ando, 100 Ghana cedis. Come. DA, DA student. Ah, DA, sorry. Oh, DA, sorry. That's right, DA, DA, DA. Okay. So what's the big student too? The big student, I am too. So DA, right? Okay, so your name and your class. My name is Sheila. Sheila Amide. Okay, so spell the word tuberculosis. It's an airborne disease. Spell the word tuberculosis. T-U-B-E-R-C-U-L-O-S-I-S. Relax, relax. Relax. Now, Sheila, Sheila, Sheila. Let me ask you this one more time. T-U B-E R C U-L-O-S-I-S. That's right. Okay, so Sheila representing... What's the name of the school? Awiebo Basake D/A JHS, right? Very good. So, I'm gonna ask you to show up. Okay, nti enuanom na adɔfo, momma yɛmfa nsammɔ yɛmfa nhyia Mary Anto Preparatory School for a beautiful performance. Wɔn a wɔyɛ choreography performance. Okay, agoo. Yɛsrɛ wɔn a wɔyɛ choreography team no, wɔnyɛ ready. Nti yɛbɛ introduce yɛn chairman. Yɛkɔ program biara a, there is a need for us to get a chairman. Sɛ wɔse ɔyɛ benyin a, ɔyɛ chairman. Ɔyɛ besia a, ɔyɛ dɛn? Ɔyɛ besia a, ɔyɛ dɛn? Chairwoman, bi yɛ fo. Mepa kyɛw, ɔyɛ besia a, ɔyɛ dɛn? Chairperson, very good. Nti na momma yɛmfa nsammɔ. I'm not in the right position to introduce this personality. Yɛmfa nsammɔ yɛmfa nhyia Honourable David Esu Enu. Honourable David Enu. Aha, Siso. Na ɔnyɛ introduce. Oh, nsammɔ no nhyia Honourable. Aha, ɔbɛkyerɛ no. Thank you very much, my brother. Ɛka mɔɔ yɛ muala, mrenya nee mraalɛ noko. Ɔwɔ ye mɔɔ ti a yɛze kɛ yɛbahola yɛadoa zo. Yemɔ yɛbasa yɛayia ɛke. Gyima ɛhye, gyima titili ɛhye akee, ɔbale kɛ saa ɛnea yɛ sɛsɛ ndɔ yɛ ne han a, ɛnea kɛ ɛfi brɛ ne, yɛlɛ mbrɛ yɛwɔ ba. Yɛlɛ belemgbunli ko mɔɔ nea na ɔmɛdwa ɔwɔ Awiebo nee Basake ɛhye. Yemɔ ti yɛ bɛbakile yi lɛ ka bɛbaha Awiebo nee Basake yɛnea yɛ nea yɛwɔ Awiebo ɛke a. Ɔti Nana nee mgbanyima ne kɔsɔɔti, belemgbunli ɔma ba na ɔtwerɛ kura mrɛ ɔmu kɛ ɔwɔ kɛ, saa yɛfa yɛfɛlɛ awie mɔɔ badɛnla ebia nu a, yɛ yɛ ɔde pere mgbanyima bie na mgba ɛlɛba. Ɔti ɔwɔ kɛ yɛ yɛ mɔɔ ɔde pere na ɔdaye a ɔde kyi ɔbamaa yɛ. Ɔti yɛ bɛ yɛ nye bɛ ne ɔne fana yemɔ yɛ nye dɔlɔ mɔ zo, Nana mgbanyima, Awiebo nee Basake ne kɔsɔɔti belemgbunli, yɛ nye dɔlɔ mɔ zo la a le Nana Akye Blay mɔɔ ɔtɔ zo nsuu. Bɛmaa yɛbɔ yɛ sa nu yɛmaa bɛ kan. Nana Akye Blay mɔɔ ɔtɔ zo nsuu. Yemɔ yɛ, papa drama. Awiebo Nana nee mgbanyima, Basake Nana nee mgbanyima, bɛse bɛkpɛ wɔ kɛ ɛdɛnla ebia kpole ne anu ɛmaa yɛ. Ɔne ama bɛ bia. Nana, yɛda wɔ ase kɛ mo yɛ bia. Ɛsɛ ɔbɛ. Ɔti yɛ ebia tɛnlavolɛ a le Nana Akye Blay mɔɔ ɔtɔ zo nsuu. Meda bɛ ase. Yoo, yɛda ase. Oh, Honourable nsammɔ no so, you can do better. That's right. So, ɔno yɛ Honourable David Enu, w'e introduce yɛn chairman. Nti, welcome once again, Mr. Chairman. Yɛde kasanoma bɛma yɛn chairman na wama remarks sɛ wagye atom dɛ dwumadzi no obedi ho dwuma anaadɛ ɔrengye ntom a. Yɛmfa nsammɔ yɛmfa nhyia chairman bere a ɔbɛma yɛn ne remarks. MC Dɔɔso, Nana nee mgbanyima, ɛbɛbrɛ ɔkyena ɔma ɔyɛ. Kele ɛbɔ ɔma ɔyɛ ɛkele la. Ɛsɔfo mɔ, papa mɔ, mɔ bɛ mɔ mɔ bɛ kira. Ɛdɔbrɛ mɛ ɛbɛnya. Sukulu ngakula. Ɛyɛ ɛbɛ kura mɛ ɛbɛ kura mɔ. Ɛbisa Njiki wɔ Director of Education. Ɛbɛne kati akɔkyi. Mɔ yɛ dɔbɛ akɔkyi a. Mɔ kati ɛbɛbie ɛba yɛ wɔ ne sɛbile. ɛkɛ na gyerɛ na me nneɛma dwumadi bi ɛwɔ so. Akisa na me di kɛ medi wɔ nsodɔ. Na gyima bie ka ɛbɛ wɔ ɛbɛ kukia. Wɔ gyima mɔɔ kɔ ne kɛ ne hyɛ na kɔkɔ. Ɛtumi kɛ ne bi. Wɔn bɔ ka ɛyɔ wɔ ne ba sɛ ma ne yɛ. Na yɛ kɛ yɛ ka ma ne bi. Awɔ kɔ la. Wɔn mu a yɛbaha ma ne bɛ sɛ ma sɛ. Ɛdi ne bi sɛ wɔn ɛyɛ ne mɔɔ kɔ wɔ ti. Ne ne ti. Basi bɛ di pɛ mu a ko ti bɛ di. Na ɛyɔ fɛ. Yɛ ɛlɛ mbɛnɛ. Ɛbɛ bɛ na. Ɛnɔ di di mɔ ɛlɛ mbɛnɛ. Ɔti Nana nee mgbanyima ne Awiebo Basake bɛ ma. Bɛ sɛ bɔ tiri pa yɛmaa Nana bɛ ti ma. Ɛnɔ di di pa yɛ ma ɛyɔ fɛ. Ɛlɛ bɛ ma sisi mɔ nya wa kɛ. Di mɛ ni ti bɛ na. Yɛ ɛyɛ wɔ ka tu la ba. Ti mɔ da ta si da me kɛ. Mi jɔ jɔ kɛ no. Na mi yɛ mo ma kɛ. Ti me ti mi. Mi yɛ mo ma. Ɔ ba mi ya ya le ko ya wɔ. Lo ba ti yɛ muala yɛ muala. Ba mi mo ya ko ya ba ya ti mi. yɛ bɛ do awɔ yɛ bɛ dwumadi ni yɛ bɛ yɛ yɛ bɛ sisi mu a yɛ yɛ Thank you, Mr. Chairman. One more thing, you are my chairman. Chairman, we need you. Hello, Mr. Chairman. Thank you, Chairman. The man will show any special guest of honour. Yɛn special guest of honour a ɔbɛboa chairman na dwumadzi no akɔ do. Ɔyɛ Mr. David Machito. Mr. David, Honourable. Nti ɔno na ɔbɛhwɛ dwumadzi no ne chairman ama dwumadzi no akɔ. Yɛbɛda yɛn mpanyinfo nso adi. Sɛnea meka yi no, ɔyɛ World TB Day celebration. Nti na ɛho hia dɛ yɛma mpanyinfo binom wɔfiri ɔyɛ national, region, district and to the community level. Nti yɛmfa nsammɔ yɛmfa nhyia yɛn maame, Miss Lucy Apu, Assistant District Head. Bɛtɔ wɔn bɛ sɛ wɔn bɛ hyia ha. Representative from Ghana National Health Insurance. Yɛwɔ Ghana Education Service, Ghana Education Service, Director, Ghana Representative. Yɛwɔ Orum Ghana, Orum, representative. Yɛwɔ ENI, yɛwɔ ENI representative wɔ ha. Yɛwɔ ENI representative wɔ ha. Ɔtɔ na yɛka na yɛma no. Deputy Director of Nursing Services, Pepe. Ɔtɔ wɔ ha. Deputy Director of Nursing Services, Pepe. Deputy Director of Nursing Services. Ɔyɛ Esiama Nursing Training Institute, ɔtɔ wɔ ha. I'm sorry, my Executive Director, Panto. Executive Director, Panto. Ɔtɔ National Chief Imam of Ellembelle. Ɛna chief elders of area, ɛma wɔ nyinaa. Ɛna yɛn bɛ ti na kɛkɛ bi wɔ. Okay, nti Auntie Lucy, ɔno na ɔyɛ sub-district head ma Aiyinase. Thank you very much. Nti mpanyinfo no, nti yɛsrɛ, mpanyinfo no bebree nam kwan do wɔreba. Nti dwumadzi no rokɔ do no, wɔba a yɛbɛda hɔn edzi, na mbom yɛda hɔn ase. Nti dɛm aber yi, yɛn very first performance for the day. Test mic, try. Test mic, try, two, two. Right. Two, right. One, two. Okay. Test mic, try, two, two. Test mic, try, two, two. Test mic, try. Two, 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 two. Test mic, try. Hello. Yeah. Hello. Test mic, try, two, two. Test mic, try, two, two. Two. Mic, try, two, two. Test mic. Test mic, try, two, two. Test mic, try, two. Yɛbɛhyɛ, yɛbɛto kɔ na ɛna didi. Na yɛlɛhyɛ bɛ didi na wɔ azo. Yɛlɛsɛlɛ kɛ, ansa na yɛbaka bɛ la, yɛlɛ mgbɛ yi di mɔ bɛ bi sɛ kɛ bɛlɛba na yɛsɛ wɔ kɛ bɛ. Yɛ gyimadi ne azo. Yɛlɛ Nana Tufuhene, awɔ pii mɔ, ɔ nee ɔ mgbanyima. Yɛyɛ bɛ akɔaba, Nana nee mgbanyima. Yɛda bɛ ase. So, dwumadie ne yɛtoa so la, ne yɛto yɛn nsa yɛafrɛ Mary Adolf Military School. Bɛde bɛ bayɛ choreography performance, ba, Ziabe, ba, Mary Adolf Military School bɛkɔ ɔmo yɛ a bɛbɛyɛ ba nsɛm wɔ ɛba ebi yi abɛ ɛtɔ saa nyina DJ. Test. Try, two. Test mic. Test mic, try, two, two. Test mic, try, two. Test mic, try, two, two. Test mic, try, two. Test mic, try, two. Test mic, try, two. That's right. It's where the Lord is in your life and your people.